Hey, nate abai. Ngwitikia nwagiri, nyani ngwi magiri mono. Karibu kiri mubango jwetu jwa cietu na Kamano Ntoito Mwari. Narua twina, ndina njuno ingi ithano iria nkwenda tuthoma narua, na ngikwiraga pongezi nontu bwa gwita na mbere kwimenyera na nontu bwa gwita na mbere kwithirwa wina witikio ati tugatoria na murimo juju jukethirwa juri ngono cia karaja, tukieja na uria kwari, nontu batwi turi antu turi mugongo jwa gutoria. Sawa sawa? Chonjo. Nandi, baingi bonaga muntu arikitie akugia na twinto twawe, bakauga, "Ah, wabore na mbahati bwana." Indi nya Mumiru tene naiji guti mbahati ithairwa irio into kabicugagwa. Nakio baigua akiuga atiri, "Iking'ana, maindindi jarojora kiara. Iking'ana mbio, iking'ana i, maindindi jarojora kiara." Kuita kuuga ng'ombe cigikinya kung'ana nkanatene, kinya iria ikuite nocio nyingi. Kwou ukoona muntu ena bio, uuga karokirire ethirwa ena bio ari gacwite, na acwite rimwe na mata na methori. Njuno ya ijiri, uraigua gukirwa ati aria egeragwa tio egujaga. Nwithirwa ukibangaira muntu ja mai, ukiugaga, ukienda angaratanua ijo, indi ukethira aria umugera, mbuga kumugera antu aega ega nkuruki nontu bwa, nontu uguribanga ja mai indi, aria ukumugerete tio akagwa. Mono mono uraigua kairi bakiuga, wakara kwenja marinya, inja ja maraja na ja makui, nontu tija ija kinya ugwengwa umba kugwa kiijo. Nikio Mumiru aigirwe nandi akira uria ukubangira ungi ja mai, uria utikwenda ungi abua, amwira no kwithirwa ukienda nthuka indi umenye arima ankabua, nontu aria egeragwa tio egujaga. Rimwe nya nchuguma ukigeraga aria ukwendete kuringa tio uringaga. Njuno ya ithatu iriuga ati mai ja munene jakinyagwa jora. Mai ja munene jakinyagwa jora. Iji na njira inkui iriuga ati ukenda mono gwita gukirithana na anene guti na gitumi. Ukenda mono i gwita gukirithana na anene i guti na gitumi. Au i nkima ya mwanki irijagwa na gatere, ikio Mumiru arongera arauga, mai ja munene jakinyagwa jora. Na njuno yetu ya mwisho ntuku ya narua iriuga atiri, muga na mugambi batiarairwe urongo. Muga na mugambi batiarairwe urongo. Riu ukwenda gutetha, riu weta kuragurirwa kiri muringi o mbugu, kethira kwi no urakurukirire, witita ukamwira, "We ntiji natia nkari, indi kwiu nkwigua." Abana, wita ukamwira mantu kimenchu, muceruruku, ukamwira, "Uni kwi no ndirakurukirire, na ndathithia una na una na una, na kuri u nkwigua." Aringia mbugu mbiri inya gwe. Kana ri weta kotini, wakiri oku jawe mugambi, utimwarairie urongo, kethira nukwenda guciachura au uciachene. Witaga ukamwira, "Uni ndiretire ndathithia uju, na ntirendaga, kana indirendaga, kana imbia ciakwa ndiretire, ndiragirite, ndagea na muthuro gwakarika." Muga na mugambi batiarairwe urongo, niuntu uria ukainyirwe ni urongo buria ti muga kana mugambi, i ugwe ukainyirwe ni urongo buria na utitetha. Ibwega, ibwega nontu bwa kugwatanira na uni, Kamano Ntoito Mwari, kiri mubango jwa cietu, narua tukuthoma njuno ingi ithano cia Kimiru, na kairi kajuga gaka agatunie nontu bwa kunenkaniria, nontu gaka i gataaro ga ntuura, atunenkanirie, atunenkanirie mwanka Kimiru gitambe buru, nontu Kimiru i geetu, na tukiaragia cietu tutimenya kwangaratana kana twaga naria tuumite kana turigwa inaria twitite. Ibwega mono, na urikane gu-subscribe na ku-like video iji aja kiri, kethira YouTube uri, kethira urimbona kiri mtandao jwaku jwa Facebook, ngakuromba u-like page yakwa ya Kamano Ntoito Mwari, na usambaze Kimiru giki kiri achore bangi, kithiururuke, gisambaze mwanka egikinyanire. Ngucokeria nkatho kairi na nkuririkanie nkwire ugaitijira na ukagia na ugua tugatoria. Tugatoria na inya murimo juju jukethirwa jwi nau nyuma. Chonjo, mtu wangu.